Taqi munata marka markachirinaka, Identidades Bolivia TV uñtaniri jila kullakanaka. Universidad Pública de El Alto tuqinaw jikxatastan, aksa tuqinwa carrera de Sociología, aka jach'a yatiqañ utanwa, nayrïri Festival Cultural, aka jach'a phunchhäwi ch'amanchawayapxaraki, ukhamapinwa jichhüruxa kunaymani thuqhüwinakawa uñast'ayasiwayani saräwinakarjama sasinawa sapxaraki. Uka tuqitwa aka alwankasir jumanakaru uñast'ayanitäpxarakïta. Aruskipt'añäni aka Sociología tuqit irpirimpi. Jilata, kamisaki urjamaki, jilata Aurelio, niyawa qallantaski aka jach'a phunchhäwixa. Walikiwa, jallalla jila kullakanaka, programa Identidades jumanakaw uñt'irinaka. Mä arunta purt'anisma Sociología, UPEA uksatpacha. Kunjamatix jilata Edwin saskayätaxa, anchhitawa niya qalltapxañäni, akaxa nayrïr phunchhäwi, primer Festival Cultural de Sociología Demetrio Marca Marca. Ukhama sutincht'ata, jilata. Kunatixa jichha alwawa, juk'amp alwapachata wakt'ayas mä waxt'a, mä agradecimiento, mä kacharpaya tata inti juparu. Ukhamat qharüru katuqañataki machaqa qamasa, ch'ama. Anchhit urasan qalltañäniwa aka primer festival, ukampixa yatiqirinaka, yatichirinakaw thuqunt'awayapxani. Akanjama wali k'uchiki suma, aka así en comunidad sisnawa, taqi mayacht'asisa, maynit maynikam yanapt'asisa, chikancht'asisa, ukhama irptata, jilata Edwin. Nayrïr kutiw aka phunchhäwi wakt'asiski, nayrïr kuti. Akaxa utjaniwa chuqila, qina qinaw pues thuqt'asñäni, surisikur thuqunt'apxani, ukhamarakis jayanakas utjarakini, tundikis utjarakini, kallawayas utjarakini, ukhamanakaw, jilata Edwin, thuqunt'atäni. Anchhit urasana suyt'atasiktwa decano de área de Ciencias Sociales, ukhamarakis suyt'ataskiwa rector de la universidad, doctor Carlos Condori, jupas purt'aniniwa, rectorax todavía moseñadan thuqunt'axsi, ukham jupatakis ya, ukhamaw thuqunt'atäni, qamart'apxañäniwa, wakicht'asipxañäni, qharürusti taqi wak'a lugares sagrados ukhanakana katuqt'añataki tata intisaru. Jilata Aurelio, mara t'aqa, machaq mara katuqawayañäni aka Estado Plurinacional de Bolivia markasana. Uka tuqitay arst'añän mä juk'ita, kunats amtan, kuna amtampisa akaxa saranti jichhakama. Jiwasan sarawisarjamax, jilata Edwin, taqi kunasa jakkiripi. Janiw kunas jiwatakiti, taqi kunas jakkiri. Tata intisasa mä jilïr achachiljamaxa, jiwasjam jakkiriraki. Yuri, jilatati, ukham achacht'awayxi, sarawayxaraki. Kunjamatix jiwasaxa sarnaqasktan, ukhamaraki pachar kutt'awayxi. Jichhasti tata intisti wali achacht'ata, wali qarita, ukhamäxiya, mar phuqhacht'käsina, jichhasti machaq maraw qharüru purt'aniwayxani, mara t'aqa, ukatpi ukham satax. Janiti markanakaxa akham sarawinakasa, jach'a tunu amuyunakas amthapisksnaxa, janiw kawksar saratasas qhanäkaspati. Ukatwa aka UPEA uksatpachxa nanakaxa ch'amancht'awayapta restaurar nuestras danzas ancestrales. Ukapi, wayn tawaqunakax awispax akham celular apt'ataki kawkhansa. Janiki thuqt'añ munxapxiti, achil awichan thuqunakapsa p'inqasxapxaki, pero akatpach sapxta, Sociologiax ajayüstanxay, UPEAn ajayupachixay Sociologiax. Jiwasa irptañanix sas ukham wakicht'ataw, jilata. Aka Estado Plurinacionalanxa wakisqi jichhaxa taqi altiplano, valles, Amazonía, Chaco, taqi tuqina, ukhamaraki Abya Yala tuqinsa irptxaña aka sarawisanaka, thakinakasa, amuy tuqisa llint'akiptxañaraki, jaqir tukxañataki, taqin chikancht'asis, tamacht'asisa sartxañataki, jilata Edwin. Jilata Aurelio, aruskipt'arakiñäni aka asociación de docentes tuqin irpirimpi. Kamisaki urjamaki, jilata, Bolivia TV tuqit arst'añäni, akhama phunchhäwinakaxa wali wakiskiriwa sullkawanakaru arst'añataki. Bien, pues, estimado hermano Edwin, bienvenido, pues, acá a esta universidad. También, pues, saludamos al programa de las Identidades, ¿no? De Bolivia TV. Evidentemente, hoy día estamos celebrando lo que es la despedida del año viejo y justamente mañana va a ser lo que es la llegada del nuevo año. Entonces, en ese contexto, hoy estamos participando de modo conjunto, tanto autoridades, representantes, además con ambos estamentos, docentes y estudiantes, de manera conjunta. Y justamente esta mañana ya ha habido, ¿no? Tal como habrán visto, un momento de ceremonia, lo que es el tema de waxt'a, y más adelante vamos a ya empezar más enseguida lo que son la presentación de distintas danzas. Y en ese evento estamos participando docentes y estudiantes, tanto con distintas danzas, ¿no? Entonces esperemos, pues, que podamos acompañarnos también, y para el día de mañana se está alistando también, ¿no? El recibimiento de lo que es el gran retorno, ¿no? El gran llegada de lo que es el Año Nuevo Aymara Andino Amazónico. Jilata, aruskipt'arakiñäni yatiqirinakampi. Pues, hermano, muy buenos días. Como estudiantes ustedes, ¿cómo van preparándose para participar en este evento? ¿Qué podemos decir a los jóvenes y señoritas que nos ven? Bien, como Sociología tenemos a veces el encargo social de revalorizar nuestras culturas, de revalorizar lo nuestro, lo andino. Y no solo quedarnos ahí, ¿no? El día de hoy tenemos la participación de distintos compañeros, tanto de primero a quinto año, también compañeros egresados que el día de hoy van a estar danzando con toda la alegría, y no solo danzas del lado andino, sino también danzas del oriente, como corresponde, ¿no? Entonces, como Sociología, estamos con ese encargo social y el día de hoy lo estamos haciendo. Como hemos tenido una pequeña waxt'a, siempre, a veces creemos que los jóvenes no tenemos una identidad, no nos identificamos con una identidad, tanto sea aymara, quechua, pero en Sociología estamos queriendo fortalecer esta falencia que tal vez a través de los distintos años, y sé que muchos lo piensan así, queremos demostrar que no es así, que en Sociología los jóvenes tienen identidad y tienen cultura. Eso. Hermano, una consulta. Ustedes están haciendo este evento recordando a Demetrio Marca. ¿Quién era Demetrio, hermano? Demetrio Marca es un compañero que lamentablemente en vida se nos adelantó ya al 2020. Demetrio Marca era una persona con discapacidad que, a pesar de eso, terminó la carrera, egresó, estaba ya a punto de hacer su tesis, entonces lamentablemente por temas del COVID se nos adelantó en vida. Es un compañero que es para muchos un motivo de seguir adelante, de decir que a pesar de todas las discapacidades que tengamos, como jóvenes podemos seguir adelante. Era un ejemplo y es en honor a Demetrio Marca que el día de hoy estamos con este primer festival de Sociología. Jallallakipanaya, ukhamatwa nayrïri festival aka sociología yatxatäwinxa qallantaski. Demetrio Marca jilataruwa amtawayapxani wali k'uchirawi p'unchäwimpi aka thuqhüwinakampi jichhüruxa. Ukhamatwa jupanakaru uñast'ayanitäpxaraki. Universidad Pública del Alto tuqir jikxataskasina, aruskipt'aki puriñäni yatichirinakampi, yatxatata jila kullakanakampi, kalwan jikxatastanwa mä qamayumpi, aka nayrïr festival p'unchhäwixayapxaskirix jichhüruxa, kunjamakisa yatichiri, akhama saräwinakaxa wakiskiriti, ukay jach'a, wali sullkawanakaru p'arxtayañatakisa. Eso, ukhamapï chiqa sum amtasipxañasawa, aymaranak, quechuanakaxa, ukanaka suma thakhiparu, yäparu sartxañasawa. Akham mä jawsat jamakiw sarnaqxtan, khitinakati anqa tuqut purinipxatan, uk sarayirinakäkan, ukan arkirinakapjamakiw sarnaqtan, ukan jawsat jamakiw sarnaqxtan. Ukat anchhichhax amtkapxiw maratakixa bicentenario sas, ¿no ve? O sea, ukat amxis, pero jiwasa janiw ukhamaranikïkisti, waranq waranqat jutirïstanxa, ukat waranqat, ukat thakhist, imamuchatam, imxatat, chhaqhayatam, chhaqsuyatam, entonces uka amtañaraki, akan amtaptanxa ukhamaru sartayañ munatax, ukat marat'aqstan, o sapxarakiw machaq maraw andino amazónico chaqueño sasarakiw, qhipanakax sapx. Pero uk amaykasanxa Tiwanakutrak qalltan. Parlinakan Germán Choquehuancamp ukham sarapxiriyät uka qalltirkan juk'anik, cha aka universidadatrak, a ver, qalltañän satawa, ¿no? Ukhamaru sarki, ukat aka sociología uksa tuqunxa, aka yatinak, lurawnak yatichasirakiwa. Ukhamaramaraki ukat akaxa satawa área cosmovisión y nuevas epistemologías satawa. Phas uka áreaw anchhich ak wakist'ayki, ¿no? Universidad Pública del Alto tuqin jikxataskasina, aruskipt'akipuniñäni, qamayunakampi jichhüruxaya nayrïri festival, kunaymani sarawinakasarjama thuqhüwinakaxa, aka carrera de Sociología tuqit amtawix utjawaychinixa. Aruskipt'añäni jilata Illapa jupampi, jilata marat'aqa amtkasinwa akhama aka carrera tuqin jumanakaxa, p'unchäwi lurawayapxarakïta, kunjamas aka sarawixa, jilata? Jallallakipanay, jilatanaka kullakanaka, kunati jichhürux qharüru ña katuqañäni machaq mara, ukhamaraki wawa inti, qharüru katuqañänix. Aka nayra pachata aka rayminakaxa luratatxa, nayra pach uñt'ata Inti Raymi, uka sutimpi. Jichhürunaka yaqhipanakax sapxiwa Willka Kuti sasin, pero nayra pachax Inti Raymi uka sutimpi uñt'atax, sapa 21 de junio uka amtasix, inti. Ukataw aka sociología carrerata amtastanxa, uka p'unchawinakampi, thuqhuwinakampi, ukham amtastanxa, yaqha mara sum llamp'u chuymampi qalltañataki. Kunayman thuqhuwinakaw wakicht'ata, wititinaka, ukhamaraki uka chuqila, sikurinaka, ukhama, kunayman thuqhuwinakaw wakicht'ata, jilata. Estamos en la Universidad Pública del Alto. En esta universidad se está desarrollando este primer festival cultural preparado por carrera de Sociología. Al respecto, vamos a conversar con el rector de esta institución. Hermano rector, se está desarrollando este festival tan importante preparado por esta carrera. Bueno, saludamos a toda la teleaudiencia, a través de los medios, a toda la comunidad universitaria, a la ciudad del Alto, por supuesto, a nuestra querida Bolivia. Esta es nuestra cultura. Y como Universidad Pública del Alto, nosotros tenemos la misión de revalorizar nuestra cultura. Realmente nos sentimos muy felices, orgullosos de nuestras raíces y agradecemos, aplaudimos la iniciativa de la carrera de Sociología. Como Universidad Pública del Alto, nosotros hemos nacido con estas raíces, porque muchos vivimos, hemos vivido en el campo, y en el campo se practica esta cultura, la rutucha, la danza autóctona. Es por eso nosotros, nuestra obligación como universidad es revalorizar nuestra cultura. Aka Universidad Pública del Alto aksa tuqinxa p'iqt'ataskarakiwa doctor Carlos Condori, jupax sapxapunistuwa: janiwa armaskñati kawkhatsa jutaptana, khitiptansa, kawkharu sarapxañäni. Ay, ukhamatjamawa aka carreras de comunicación social, desarrollo, paqallquw carrera utjaraki, aka área social uksankirinakaxa, mä amparata waythapt'asina, mä jilaki, mä kullakaki, jichhürux amthapt'awayapxarakta. Primer festival cultural ay ukhamaraki, p'iqt'ayawarakiwa jilata Aurelio, director de Sociología, akhama kusaw amthapt'añaxa, jiwasanakaxa, kaysapata thaya pampa junt'u qhirwa uraqinakatun jutapxaraktana, akawa saräwinakasaxa, jilata, janiw armasipkaraksñati, ni khitiptansa, kawkharu sarapxañäni, uka juk'ampisa aka Universidad Pública del Alto uksa tuqinxa, waliw ch'amanchatäkaraki, sapxaraktanwa, debemos revalorizar, revitalizar nuestra cultura, nuestras costumbres, sarakiw sapxarakista autoridades, jupanakaxa. Aplausos, por favor, nosotros, si no, nos vamos a enfriar, pues, hermanos, hermanas.